Ye, Facebook ya nge na kabe. Ye, Instagram ge be. Uno, uno. Mundo, mundo. Kinaona, kinaona wa, wa, wa. Awo ne nge ndo yagi. Enogo ti wanda, an wone wira noti. Teknologi wanda nir nonggo sini gena ekwi. Ni nonggo megen ekwi. Mena tiba, o, ambi obe ekwi ni gara, ndi ambi maluk ekwi ni gara, mende yu wanda we, aniniki mbakira o. Obe rieta ambi gara, ndi ambi maluk ni gene ekwi ambi gara. To mende we, an ekero mbane kiara an we, ti an tobe ke maluk teri teri ama ke unu kata ne ke mbana kwende ata. Nena ana, nena o ana wa di, Papua ande ken kwan kwe ni kanu ke me. Ti nen kara no akumi obe eru ruira gi, o ambi obe kuira, ndi ambi. Nena ambi maluk ni ke kuira. Eno ti we ana pira Papua mbamba gi le kwende ata akumi ni ro. Wanda o inggi iyo nde o apiron wino. Obe ria ni enta ili mbake meno. Ndi nena ambi wone wakati nena ti mene nana Papua mende mene na Papua wandong koron gendo wangergin. To mende yu wanda, yu wanda ande ke teknologi yo ware noti. Teknologi yo ware noti wanda nir eringa ape ono ore obi ata, komputer, laptop yo ore obi. Yare, yare ndege teknologi yo we. To ti we mende. Ti nogo onege bakatini wanda nena internet wara pano ti abo gare aplikasi munu kano me poto bangom garaga. Ata yen guru bangom garaga. Abo video eri no wenonde. Abo garo nege no. To mende yu wanda no maluk nigen op nigen gara no ti ena op nungkor mende ken pairi no ti o kara. Nir wone we maluk nigen gara no ti yu wanda nir akumi Facebook ekwi no. Facebook ekwi no gelo no ti obi gara. Gi no ti o Facebook no ti o nir yi mende ndi mende ekwi no ti abu mari e pinok e punuk Facebook no mbane ria gai. Eno mba eria ke loner ti o nir nogo mondok mena yo karak. Ti nir yi mende ndi mende ria no mari ke loner Facebook no mba eria ke. To be ke loner nogo nir we to barer. Ambi wone wa kwi no mari ni ke. Wonde ambi ari maluk ke kera wa no me mena wone no wa Facebook no wa kwi. Wando ni ndo kambura ke tam den ga bu no wer wa. To mende ti no ne ti nena Papua nena ni wanda Amerika akumi ena nungo be kuni gara no ti Facebook no ti nir akumi o Papua mende nir i wanda no ti ni ti andege mena ni na blo nira mena ni no ruan ya pamban ata nira tobe o yobe ko ori o ni ampi nenge ari o yan mera bo nenge ari o an ore lo ni no ne ari o. Ti no era te o lugi men o ekuni ga o ga. Te kuira. Ti nir Papua mende kongora te ti nir eri ro. Ndi nena ana ak ma limbi nena ano i wanda nena Amerika una ga me. Ti mene kuira ti irna mende wona ga yara kwe. Eno te mbo unuk. Yen ote mamun ya kino mamun ku ya ta ya bunge mderi ya kino ro wer no we. To be kolone ro we ne ne ra te abu be wone ambi ni ki yura mbaka ta kino ban yo we. To te kuira. To te kolone in ote ambi nge mende, mbi ir nena ir bisnis eria ga ta no me ir nge mende mbi eka ta no titi akumi kungula ro mbaka ka ta toti akumi ni kingi ngo mbaka toti ni kampanir no mena ero mbano birwe we ne yuanda eri rui wor no ambi me ka bero ne puwe no to no ti ti ne no ndo ekwe no ti me ka be kum gara ringa te mende ringa tolo na no mende inga mende no baki punu no no kawa no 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 bo to mano ro ne puwe. Te nir Papua ekura. A tira we we no me we yo we rin we no mbangui mbangui rin we ni yo ma we. Tiro ndi ambi nir maluk o Papua no kara no ti wanda nir Facebook te wamba na ri ndi. Nene ando. Ti wanda te ando ya te mungura no ra kena te ngura yura me ta Facebook te mbai. Ti wanda no ira kumina ngok. Amina ngok kumina ngok wanda no te o. Ambi maluk no be kuira no te o. We kandi ke ngem de mambo mwendak, ti me liru a we ngem de ban o mambo mwendak o kwe a we loi ti me andi ke yumiri lek kora we ro mambo mwendak. Ti we no me undi ro we are no kor. We na teknologi ti andi ro bari ro we. To ti mende nogo Facebook nogo era nogo. Abe na ngolo e ki kina ngo te we mundo lepini. Kina ngo te lepini. Kino re wara nogo iga yo i ku kwendi mpu ablo. Me abe ora no me kimbra ga mena pertemanan e kana de no gar mende poto no me no me mambu me. Ina me ina no wa pot da no be ka ga na ti no me o ndi mbu go kimbra la mora era wa piro me. Ana me me. Ina ngo gara no kin wa ya ga ke. Te wone te malume ge we atanan. Mena liron. To te we liron mena wa ki ke rando. Iya, ira abu opta nge kum garan o abu liron to ni rege. Ni ne nwe punu no ne ke ya. To ndu we. Wone te mundo ka ga kwe. Rati abu le punu e ke ya wone ro ma ura mbito ne. Wa gina ona.